Bapa Haji ni kelahiran barapa? Kelahiran tahun barapa? Tahun 70, e? Tahun 70. Di tahun 70 tu maksudnya Bapa Haji kan masih, dong masih dapa katong pung ulama-ulama di sini to. Iya. Itu dong pung kehidupan bagimana itu, Bapa Haji, dolo tu? Kehidupan di Kailolo itu yang sering terjadi persaingan-persaingan para ulama itu kan bukan persaingan ulama, tapi kaya katong bilang pengikut ulama. Ini persaingan itu kan di antaranya ose iko Bapa Dullah, ose, misalkan. Ose lebih cerita Bapa Dullah pung. Tapi kalo katong ini kan bukan iko, tapi karna orang tuanya su deng Tete Oyang, katong itu selalu deng Tete Oyang to. Tete Oyang ni, Tete Tuang ni sudah? Tete Tuang sudah. Tete Haji Ali to? Katong itu dari awal di situ sudah itu. Kalo mo bilang bagitu, katong ini bukan minum Tete Oyang pung apa, katong ini seng minum Tete Oyang pung kopi sisa. Katong ini yang ramas-ramas Tete Oyang pung susu. Beta, Bapa Pud, Bapa Dudi Raba, yang raja ramas Tete Oyang pung susu itu. Tete Oyang pung hobi dolo itu kaeng. Antua pung rim to yang ada sak-saknya itu kan. Oh, ada sak-sak, rim basar itu. Rim basar itu to. Rim kaya kopel bagitu to. Deng antua baju kos kutang yang, bukan baju kos kutang, baju kos leher bundar itu. Iya. Itu. Jadi mo antar ke WC itu kan nanti katong to, nanti katong maeng gendong. Satu kas maso tangan dari sini, satu maso dari sini. Jadi itu kondisi antua waktu itu tu antua memang su seng. Balong. Oh, balong, masih lia, tapi antua bajalang su ini. Seng, masih normal. Masih normal, e? Waktu dapa antua itu antua masih pi manjala. Manjala, e? Par ikang nunu ini. Ikang kapala basar ini. Antua pung hobi manjala to, antua. Tete Oyang itu pung hobi itu manjala. Hiku. Hiku, e. Jadi antua pung kebesaran waktu pertama kali tu kelihatannya di apa itu, antua pung kebesaran pertama kali yang Bapa Haji dong tau bagitu? Kalo beta selama tau itu, sepanjang beta tau itu, antua mo berangkat pi Tanah Suci. Itu cerita orang tua-tua itu. Mo berangkat ka Tanah Suci, mau kaluar, dia bilang, "Sabar dolo." Antua bilang, "Sabar dolo, katong tunggu beta tamang." Tunggu orang namanya satu. Sapa itu? Dong bilang tete imam masjid pertama, masjid ini. Orang Kailolo jua? Orang Buton. Orang Buton. Imam Raja Baru. Tamangnya, antua pung tamang? Tamang. Nah, terus? Lah, jamaah kan termasuk tete sapa? Tete Haji Wama itu, Tete Mangkaca pung bapa. Haji Kader. Haji Kader to? Nah, antua. Tete Ahmad Mahisir to, Tete Haka Maniamai to, Tete Bada dong. Tunggu, tunggu, tunggu. Tau saupu. Iya, tau. Seng lama bagini antua lewat deng antua kalabasa dua. Kalabasa se tau to? Iya, kalabasa tau. Itu kan antua pung tugas itu kan isi minya di dalam kalabasa itu baru jual. Oh, begitu. Nah, antua bawa akang itu, antua pigi jual itu seng pake sandal. Baru pake kaeng, lipa kaeng kaya orang tua mo pi apa ini to. Iya. Tapi kaengnya gantungnya sampe di sini. Baru deng calana dari dalam seng pake, seng calana. Antua calana tali tapi agak di bawah, pende, ada di lutu, di bawah lutu, iya. Tapi kaeng lewat. Iya, kaeng lewat, nah. Antua su lewat. Antua lewat itu, se inga Jani Bame dong pung rumah dolo. Inga rumah dolo to, kan itu jalang umum itu. Sopian dong pung rumah itu kan jalang umum dolo itu. To, Uspar dong. Babinsa pung rumah sudah lah. Pohong mangga kan ada basar tiga dolo itu. Antua su lewat. Lah tete hiwake Haji Hawamai. Po. Iyo ke, iyo ke, siap ya. Langsung baca doa, tete kaluar. Lah tong matuang tasairai tete. Iya ke tong lewat tete tana tahama. Samua bingung, ini yang mana? Padahal antua seng maso di sana e. Seng maso, antua lewat saja. Antua lewat saja. Samua orang seng dapa lia antua. Lia. Tapi seng mungkin orang kaya begitu yang tete tunggu kan? Compang-camping lah begitu. Iyo, artinya dari kondisi antua secara fisik dan cara berpakaian kan orang ragu to. Yang jelas itu antua pung berpakaian itu. Baru ini antua mo pi jual minya. Isi minya nggak di geng, nggak di botol, dibawa, isinya di kalabasa. Baru orang mo beli itu salingnya dari kalabasa ka botol yang dulu, lemonade itu kan? Iya. Lemong itu to. Itu, isinya di situ. Lah, ya, iyo ka jamai, iyo ka ko, so ya siap ya. Antua su mo kaluar. Deng bajalang. Nah, yang kedua, antua itu ahli sabar. Iyo e, sabar e. Dong bilang ka semasa beta mama dong. Maka iya lah hipele muke. Karna beta mama dong itu kan mangajinya di Tete Ba. Begitu. Kan persaingan ulama yang di Kailolo itu kan samua ulama seng tantang Tete Oyang. Yang paling keras itu kan Tete Ba saja. Tete Ba pung jamaah itu deng Tete Oyang pung jamaah itu seng konek sampe kiamat. Tapi memang ulama-ulama, perkembangan ulama di Kailolo saat itu banya e. Banya e. Mama, ose mo tada ulama dolo di Kailolo itu gudang. Iyo e. Gudang ulama di Kailolo. Makanya nanti akang mo biking satu itu Tete Oyang meninggal baru Tete Ba datang. Nanti Tete Haka emosi lai, dia bilang ka gale tuang guru. Tuang guru tidak ada lagi dalam jeret waktu itu, ale palawa ta. Tete Ba hiwa ke biar tolak beta deng garoba, po beta mo pi di Tuang Guru Haji Ali pung 7 hari. Tete Oyang meninggal sekitar tahun berapa e? Taong 80, sekitar 82, 83. Berarti beta masih kacil. Oh sini, se bajalan, se balong ada lai, mangkali. Kan kalo 82 berarti beta masih 2 tahun, 1 tahun lebe. Berarti jang ose carita, ose carita to. Ini karna seng kumis tabal ini, karna se baru kerusuhan ini la seng kumis tabal ini. Karna se balong ada. Lanjut, lanjut, lanjut. Lanjut. Dolo itu, katong deng dong pung mama dong. Deng Nene Haji, Nene Haji Sehat itu kapala bage kacang itu. Itu jamaah itu akang nama jamaah kacang, katong itu. Iyo. Iyo e. Satu kali abis zikir, la ilaha illallah, itu samua su hens itu. Abis jamaah lai, doa selesai lai deng Nene Haji Sehat dong masok. Deng Nene Mia itu, Nene Mia. Nene, ha? Nene tua. Seng, itu nene tua yang, Nene Mia yang seng kaweng ini to. Nah. Nanti dari sana lai deng kacang to satu ariring basar ini. Oi, satu ember ini, satu apa? Satu kali goreng dua kaleng. Oke. Ose mo lia kacang dolo di kamar itu. Mama, nanti Nene Sehat loko to. Satu-satu loko. Tak, tak. Tapi buka kaeng. Kaeng bersih itu po buka. Ose mo taru di apa ini? Nah, trak. Hai sia te si tisi to, jua ke tisi ama. Itu beta masih dapa akang ancor-ancor. Jadi Nene Haji Sehat itu, dolo katong ini kan ana bua suru-suru di atas. Iya. Jadi bapa. Jadi kalo mo carita Tete Oyang itu pung perjalanan, seng bisa Tete Oyang pung cucu-cucu dari keluarga yang lain, seng. Katong deng sapa ini dong ini? Dia termasuk masih kacil lai itu. Sapa? Abu Salam to? Se pung om kang? Yang paleng kacil par katong Yahya. Itu dia itu yang paleng kacil par katong. Kalo di Ori, Abu Talib Patina. Termasuk dia pung, dia yang paleng kacil lai itu. Abu itu yang dia pung mama pung karamat lai itu, Nene Haji Ola pung ana itu. Beta ini dapa tau ka sampe beta tau ka tete di atas itu nama Tete Zainal Abidin itu dari Haji Ola itu. Iyo e. Ya. Dia kalo mo dudu di katong pung kursi itu, kursi kadera wale ta tana ta yang to, kaya karet yang apa ini itu to, tana. No iya, yang wale kadera. Wale kadera ta, itu to. Antua mo dudu, sebelum antua maso, antua bataria ta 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 ta, samua tete-tete. Iyo e. Ih, terakhir manangis. Junjungan. Terakhir manangis. Itu kalo se mo lia, katong ini kan baru sakarang ini seng jamaah, makanya beta lia orang jamaah ini beta kaget. Beta agak lucu, karna jamaah itu ada sebuah perjanjian jamaah itu. Jamaah ini kan anda mo jabat jamaah ini kan ini ose mo biking akang par senjata ini. Lah kalo malaikat datang tanya, ya kamu nembak ini malaikat. Kamu bisa nembak malaikat lo. Tapi jamaah bilang ka, ini kan sama deng tentara, beta ibaratkan kaya tentara, senjata kan. Selamanya ose jadi tentara ini senjatanya kamu nggak boleh ditinggalin kan? Iya. Sama deng jamaah itu. Mo buka dokumentasi cerita ini, Tete Oyang suru Tete Jaka itu, itu dokumentasi asli itu. Tete Oyang sebelum jamaah mo nai, Tete Oyang hiwa ke, Yakia mai, oi roro lawa kai rolo to urre male-male. Ini de jelas ini. Panggayong ka Kulur. Panggayong par Kulur malam-malam itu. Ih, sebelum jamaah. Jamaah su mo jalan. Panggayong ka Kulur. Tete Oyang suru. Jugui. Olupu. Iya, loto hoa jamaah wataloto. Selesai bilang antua bale, pas dong mo star jamaah itu. Masa? La ilah hukum masa lalu ya. Ini se sangka masa ke masa. Hah? Dia mo tanya bilang, dia mo bilang ka masa. Ini se sangka masa ke masa. Masya Allah, Yui. Betul, betul. Seng bisa carita Tete Oyang itu pung kelebihan, biar Tete Oyang pung cucu-cucu dari Tete Antua pung ade kaka lai. Makanya beta sayang, kalo beta bicara aer mata gugur, kalo beta sayang Haji Alwi itu bukan gampang. Iya, batul. Mau Haji Alwi itu mau mode seperti apa, Haji Alwi itu mau bera di beta pung mulu juga pung beta seng bisa ini. Masya Allah. Karna Haji Alwi itu dapa suru dari Tete Oyang itu sebelum makan sahur, panggel Rusdi kamari, panggel Mahfud kamari, panggel Basri kamari. Keluarga samua dipanggel. Ini sakarang ini baru sakarang ini seng makan sahur Tete Oyang. Nene Haji Sehat dong itu par makan sahur sabantar, samua di situ. Samua, samua, se nanti tanya mama ka. Nene. Keluarga to. Jadi babaci kehidupan waktu itu tu barasa kaya di pesantren ni, santri. Tapi ose mo lia orang datang. Beta bilang kata itu, "Oyang ini pung uang jaga dari mana?" Tapi kamar satu itu, cengke taong ini masih ada, cang muka masih ada, taong berikut masih ada, taong berikut masih ada. Antua pung Tete Oyang pung cengke. Kacang itu seng pernah berubah itu. Kamar kacang itu. Itu dong istilahkan sama kacang itu to. Jadi kalo seluruh ulama di Kailolo itu dong seng talalu lawan Tete Oyang, seng. Tete Ba pung jamaah saja. Nah, terakhir tete unju dia, Tete Oyang i paturing kesaktiannya ta, akang pung terakhir, nanti Haji Abdurrahman datang tunduk di sini. Benar kan? Tuan Guru Syekh Mahfud yang meninggal. Tuang Syekh Mahfud satu kali datang. Irai Wati, itu antua pung satu piring satu bantal itu dia deng Tete Ba. Sedangkan Tete Oyang ini kan mangajinya kan di Tuang Syekh Mahfud pung bapa. Itu bukan mangaji. Biking kopi saja kayaknya. Tunggu, Tuan Syekh Mahfud ini dari Makkah, guru. Antua dari Mekah. Dari Mekah. Tete Oyang pung guru pung ana. Oh, bagitu e, antua datang langsung ka sini. Dia datang ka sini karna dia salah bicara par Tete Oyang. Antua su mau pulang, su mau meninggal, tapi seng bisa. Antua musti minta rida dari Tete Oyang pung, yang dia buang bahasa par Tete Oyang itu dolo. Oh, minta rida dari antua e. Bale ka sana satu minggu, to. Jadi, antua datang kan seng mungkin ka Tete Oyang to. Iya. Karna antua tamang skola satu piring satu bantal ada, Tete Ba to antua satu piring satu bantal. Oh, deng Tete Ba. Tamang satu angkatan itu. Tuan Syekh Mahfud ini. Satu angkatan deng Tete Ba. Satu angkatan deng Tete Ba. Ya, dong sa kaya satu pasantren bagitu. Iya. Tapi Tete Oyang ini kan seng mangaji di sana. Tete Oyang itu lia di mana orang-orang tua-tua yang punya ahli-ahli, dia ka sana, dia dudu par minum kopi, dudu dengar carita-carita. Seng baca, seng ini. Dia dengar carita, dia seng jawab. Carita dalam satu hari itu tete seng bilang A, seng bilang B, seng tanya lai. Dengar carita saja, dengar orang tua-tua itu carita saja. Tuan Syekh Mahfud pung bapa itu. La waktu dia deng Tete Ba bale, la dia bilang, "Antua ini setiap hari datang di sini, dudu deng beta pung bapa." Kesalahan bahasa itu saja. Oh, bahasa itu saja, itu saja. Cuma tanya saja. Dia bilang, "Antua ini setiap hari antua datang di katong pung rumah, deng carita deng beta pung bapa." Bahasa itu saja yang biking Tuan Syekh Mahfud seng bisa barangkat itu. Seng bisa meninggal. Wih. Langsung. Keputusan harus bale ka Maluku Timur, maso ka arah timur. Maso ka arah timur, bicara terkait deng minta maaf di Tete Oyang. Datang dari sana kan seng mungkin datangnya di Tete Oyang kan, musti di Tete Ba karna dia pung tamang skola satu angkatan, satu pasantren. Nanti dari Tete Ba baru? Tete Ba baru. Antar ka sana di Tete Tuang. Tete Ba seng antar. Oh, Tete Ba seng antar. Dia suru antua pung jamaah antar ka sana to. Oh, bagitu. Waalaikumsalam. Mau mari ka. Antua polo. Dia bilang, "Ah, bagus, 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 bagus." Antua hari itu bertepatan deng Jumaat. Antua baca salah ka, seng ka seng? Sapa yang baca salah? Tuan Syekh Mahfud. Tuang Syekh Mahfud ini e? Di mimbar itu, antua khotbah, antua khotbah. Antua khotbah, khotbah Jumat. Diberikan kesempatan karna dia orang dari Mekah, Arab Mekah, khotbah Jumat deng langsung jadi imam to. Jadi imam to, salah. Langsung takancing. Kaku. Aliyah ilmu wa Kailolo wa Nur Lembe itu tidak ada duanya, isi lahir Quraisy. Jadi Nur Lembe itu tidak ada duanya lai. Eho kura Nur Lembe, eho kura kawae, eho kura pariae. Jang bicara deng dong itu. Itu kelebihan tete di situ. Nah, setelah dia sampaikan par tete bahwa dia pung minta maaf, tete pung bahasa, "Insya Allah, insya Allah, insya Allah." Pulang satu minggu meninggal. Tete Ba bilang, "Modi mu, maupu ke po, ale oi rohale hoa Haji Abdurrahman ne, hoa ke Tuan Syekh Mahpudi meninggal le wa Makkah." Dalam hari itu, sapa yang kasi tau? Marsi. Sapa yang kasi tau Tete Oyang? Tuang Syekh Mahpud, Tete Ba barangkat ka sana. Sedangkan Tete Ba deng Tete Moding Bada itu, Tete Ba dong pung ana par Tete Moding Bada pung ana mantu par antua to, antua bini to. Nah, Tete Bada salam, "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." Ih, ya wa maupu ke maupu, karna antua bapa mantu. Ma wake. Seng. Ana mantu ake? Ana mantu. Ana mantu. Malamai te? Malamai te, ta. Ya wa maupu ke to mama, antua padahal ulama itu. Dia sampe tete adab to. Upa wati, hio ke tahu po. Aura iti Tuang Guru pahani ati, hio ke Tuan Syekh Mahpudi meninggal wa Makkah. Siwa e. Hio ke siwa e. Tuang Guru pahani aura. Tete Tuang yang kas tau par. Suru Tete Bada pi kas tau Tete Tuang. Tete Raba pung bapa. Memang. Tete Raba pung bapa. Tete Raba pung bapa. Iyo. Tete Moding Bada itu. Tuang Guru pahani ati po, yo hua walu po. Baru ini zaman buta, teknologi masih awam di sini. Nah. Lah, sapa yang mo kas tau antua ini? Wih. Kawasarang itu ka? Itu deng Tete Oyang, tete di sana su bagoyang. Bagoyang ancor. Jadi maninggal hari ini langsung antua tau tu e? Ini seng lewat hari lai dolo, antua meninggal deng dia bilang modi mu po, sempat tete bilang ka, "Innalillahi wa inna ilaihi raji'un." Antua kalimat itu duluan. Ya. Lahi wele, ya ke modi mu po. Oiro hale hoa ke ahoa ama, hoa wano Tuang Guru. Tuang Guru Haji Imam mu, hoa ke Tuan Syekh Mahpudi meninggal wa Makkah. Iya ko olu deng Tete Bada ka sana. La hari itu sapa kas tau? Jadi orang seng bisa carita itu karna orang seng tau, karna katong ini orang di dalam situ. Jadi katong tau. Sapa bisa carita tete pung karja? Seng bisa. Jadi kalo kamu mo bilang tete pung kopi, katong ini kapala ramas Tete Oyang pung susu suda ini. Tete Oyang pung susu itu, ya Allah. Tapi antua pung kaya itam eten yang basar-basar itu to, di sini ini. Antua pung tai lala, tai lala. Antua pung badang itu kaya akang babou harum lai, Mas. Iyo e. Ulama ini to. Memang. Se mo lia Tete Bada dia bakar kabong. Satu kali Tete Bada bakar kabong, dia bawa lari akang Marunimel itu samua-samua. Seng mampu bakar akang, seng mampu bunu akang. Dia bilang ka, "Tuang Guru e bantu awene ke laha." Tete Oyang bilang ka, "Ya wa, modi muti loto pusing iya dia." Antua bakar, antua bale pusing. Ih, tete dapa tau karna tete ini ada mau manjala ini. La Nene Oyang tanya ka tomatua ne, kan Nene Oyang kan jaga bilang Tete Oyang bagitu to. Tomatua ne ale lai tita iya, hati wai seu mandia ke to iya, iya na hawo. Modi muti loto patapari lo, loto Marunime lewe. Deng seng lama Tete Bada datang. Mo dapa inga bagemana deng antua su pusing di atas itu. Iya, ku keahlian to. Nene Oyang bilang ka tomatua ne to taha iya nanti ai seu iya ke to iya, iya na hawo, modi mu loto pusing e, lo loto Marunimel, seng lama deng Tete Bada datang. Iya ke tete tiada ke pun hawo, tete su tanya. Modi ma iya keto, au atun marinu lai lawa, iya to, to au wa yang mati e, beta seng dapa ikang sampe Tahinyang dia mangamu katong lai ni, katong seng makang ikang. Lia ka. Tapi kalo Nene Oyang itu, dia pung perjalanan itu dia lebih mengarah ka syair-syair apa ini? Apa? Oh, kaya Bataria Saur. Nah, antua banya syair, Nene Oyang. Kaya Pendekar Syair Berdarah bagitu. Iya. Iya. Ih, Nene Oyang itu. Antua pung syair-syair par saur ni. Jadi antua banya banding di syair. Syair jikir. Syair jikir, kalo Nene Oyang. Jadi jang bicara deng. To katong ini anggap saja di, to dolo sapa bisa maso dalam pagar, ya Allah, cari biar orang mangaji samua lai. Beta kaget tu bagini, satu kali, katong ada dudu-dudu ini di Makassar ni. Beta tamang satu, "Marsi, se kanal antua ini?" Beta bilang, "Sapa?" Dia buka foto, Tete Tuang pung foto, langsung beta kaget ini. Beta bilang, "Se dapa akang dari mana ini?" Dia bilang, "Seng, katong dari beta pung, maksudnya keluarga jua to." Kan contoh sederhana saja. Imam apa? Imam Kampung Kisar itu. Ya kenapa, kan pertanyaannya begini, kenapa imam Kampung Kisar itu nggak Ustad Nana aja ulama? Coba tanya di Ambon, apakah memang Ustad Nana itu imam masjid Kampung Kisar? Kan bukan. Antua imam Masjid Al-Fatah? Seng, sebelum. Oh, sebelum, sebelum. Haji Muhammad itu. Haji Muhammad. Haji Muhammad Sori-Sori. Oh, yang. Haji Muhammad itu, dia mangaji di tete itu dari umur 25 taong. Umur 25 taong. Lalu antua pung carita itu. Antua kalu carita deng Dade, kalu ose carita Tete Oyang par Dade deng Buta ini kan anggap saja ose carita par tete pung cucu ini. Haji Muhammad bilang Dade, imam itu, dia bilang Dade deng Buta jang talalu mengharapkan diri par beta deng Ustad Nan. Antua bahasa itu, imam. Mangkali katong jua nanti seng jadi, seng mampu lai ka apa. Tapi kanapa masing-masing seng, kanapa orang Sori-Sori seng sambayang deng bahasa Sori-Sori? Kanapa orang Kailolo seng sambayang deng bahasa Kailolo saja? Bapa ini mata buta. Oh, sudah itu biasa itu. Iyo, di dunia ini biasa. Lia, deng dia carita tete pung kelebihan. Terakhir dia bilang, Tete Oyang bilang, jang ah, kurang ajar. Terakhir Tete Oyang bilang Haji Muhammad itu, imam, dia bilang ka, kura jang ose kaya dia itu Haji Muhammad, kaya Muhammad e, ya tuang. Saya tuang. Antua pung manyao itu. Saya. Muhammad e, saya tuang. Kura jang ose kaya dia itu e, dia itu jaga seng talalu parcaya tete. Sapa, kaya sapa? Puat pung bapa. Oh, hei, ko berarti nala tete hukumnya ma to ta? Artinya bukang hukumnya persoalannya apa. Tapi kalu tete dia sempat kas kaluar dia antua pung bahasa kaya bagitu kan berarti dia bilang ka Muhammad, kura jang ose kaya dia itu. Antua bilang ka, "Amat." "Saya tuang." "Kaya katong ada mo makang manggis ka." Seng lama kemudian, orang Marela su ada. Bawa manggis? Manggis. Masya Allah. Antua carita. Bapa Imam ini, Haji Muhammad ini to, Bapa Haji Muhammad. Dia bilang, "Amat e." "Saya tuang." "Kaya katong mo makang langsa ka." Seng lama bagini, dudu baru, balong abis badiri la tete lai, deng orang su bataria, mo pi ambe langsa di pante. Orang Sori-Sori, orang apa? Kulur. Itu la, lebe canggih dari telpon lai itu. Nah, deng antua bahasa satu itu, yang beta masih inga akang sampe hari ini. Makanya beta dalam rumah itu seng pernah ilang parang. Parang, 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 parang. Tete Oyang ika kupa. Maksudnya antua kasi inga itu, antua kasi inga. Tete Oyang dudu-dudu. Karena tete ada di situ. Langsung siap parang sudah. Antua dudu. Astagfirullah, astagfirullah, Tete Oyang. Astagfirullah, astagfirullah. Modi mu, pou. Au sangka ke ana he talo tominya tanapa padahal he timinya, he timinya tio. Berarti perang dari sini ka muka itu. Itu bukang orang laeng bicara, Marsi. Iya, iya. Tete tuang. Au sangka ke ana he talo tominya tanama po, padahal lo taha, ana he timinya yo. Yo. Jadi modi mu mo hua wa taru mu, kalu lo pusing sana no tatu e, kurapiri re asa-asa e. Kan dulu kan orang tua-tua itu kan jaga biking parang busu itu kan par tampa tungku itu kan. Iya, to. La tete bilang itu, kalu ada parang-parang lama di tungku itu, ambe akang la goso-goso akang taru dalam rumah. Dia bilang. Dong pung pandangan tabuka, ya Allah. Jadi perang Islam ini nanti dia seng dari sana. Dari sini. Timur langsung. Nanti dia kejar kamong lai. Akang ini kan kejar dong lai. Akang pung perang terakhir kejar dong lai. Ini ana kejar ini dong. Awal e, akang pung akhir nan ya, ya ke mansia. Make lawar ye, Emirau tagur dulu la. Jadi perang awal ini akang dong kejar kamong, akhir lai nanti dong kejar kamong lai. Itu harga mati sudah itu. Antua kasi, antua dudu langsung antua pasang itu, yang bilang par beta pung bapa, Pau dia mai e, kiamat itu tidak ada. Kiamat itu tidak ada. Tapi ale kako, se perhatikan. Kalo parampuang kaya laki-laki, ada laki-laki su kaya parampuang, berarti ciri-ciri kiamatnya sudah ada. Itu Tete Oyang bicara par beta pung bapa, Marsi. Tete Oyang bilang par beta pung bapa, "Pau dia mai." Antua pangge beta pung bapa itu. Kiamat ini seng ada. Kiamat itu seng ada. Tetapi kalu ose perhatikan, kalu mahinya le ono rupa malona, malona ipuna rupa mahinya, berarti ciri-ciri kiamat sudah ada. Iya. Iya. Dong pung bahasa itu ka. Bahasa itu kalo katong salah tafsir akang, katong salah mangarti itu. To? Ini to, bencong su ada ini to. Parampuang deng parampuang su baku nai ini. Tomboy. La ilah hukum. Hei, baru kamareng itu yang di televisi ini dari tadi ka, tadi malam ka. Yang dapa Covid deng bidan satu itu dong baku nai itu. Parampuang yang bawa, to kan ada kaluar TV itu. To itu kan. Su banya, su banya kasus, tapi itu kasus itu, tapi ini kan yang perempuan ini kan dapa Covid. Yang bidannya juga dia mau suntik dia, seng tau bagemana deng dong dua baku lipa itu. Ya, virus deng masker. Sudah. Makanya sementara lagi tren ini di TV ini, media sosial ini. Rame ini. Jadi memang Tuang Guru itu antua pung kelebihan tu katong seng abis-abis bicara akang e. Jadi carita awal antua punya mimpi, yang awal mimpi lah, carita almarhum pung karamat itu dari sapa? Mana? Carita yang almarhum pung karamat muncul di Jama di sana. Di jama di sana e, dong mimpi akang e. Bukan mimpi. Itu kan ini tampa kabong lai itu. Di jama pung kabong. Jadi, jama ini yang dong iko Tete Tuang to? Lah ada orang Morella sandiri dong bilang kaya ini kumbeng kasbi dong pi. Karna dia pagar akang, dia su ibarat akang malam itu. La dia pagar akang da orang Morella datang lai dong bilang antua ini su gila lai ini. Bilang sapa bilang? Bilang yang dapa Tete Oyang pung karamat pertama ini. Deng satu kali akang pung dua hari, deng dia pica batu, ha, baru kaget itu. Masya Allah. Kan Tete Oyang pung jama di apa ini kan tantangan basar lai itu, Morella itu. Hi. Beda apa ini saja. Jadi kalo Tete Oyang, apalagi beda wilayah ini, beda. Kalo Tete Oyang pung jamaah ini nanti susah. Susah ini akang pung gaya laeng. Akang pung gaya laeng. Musti jikir sampe se pung kontrol ini ilang. Iya, sampe diri batul-batul kosong e. Ya. Kalu kata se talalu jikir ini to, nanti sampe se bale taku. Makanya, jadi kalu ose jikir balong cuba jang ose maso di jikir ini ka e. Kalu enu ini nala kele ka, batul ini. Ose jikir bisa ketemu ose pung bapa mar si, beta baku taru. Masya Allah. Wa Haji Dau, dolo kan mangaji di ini to, waktu mau berangkat ka Tana Suci kan mangajinya kan di Tete Oyang to. La malam, kan bulan puasa kan su sambayang kan di, la pas dia bertepatan malam itu bulan puasa tapi malam jamaah to, deng jikir. Jikir itu Wa Haji Dau itu su abis jikir, antua jikir tarus. La Tete Oyang bilang ka, "Hau pai nyai," kan dong pangge Nene Dau itu kan hau pai nyai to. "Hau pai nyai pou, ale ko salalu sia kau su paunya kurawa mau o." Jikir sampe lia dia pung bapa deng mama. Masya Allah. Makanya su abis jikir tapi dia jikir tarus-tarus. Abis jikir dia pung bapa deng mama ilang. Ale, Nene Haji Faca. Halo kong itu. Ha? Iya. Jadi maka deng Fatihah saja tu. Se mo bilang ini, biar orang tua-tua Kailolo lai. Biar, itu bilang Tete Tuang tu jadi. Ih, masuk. Buta itu antua, seng bisa baca. Ada saparu juga seng yakin lai to. Ya, ini tergantung model sapa ini? Tete Haji Ucu, Tete rumah nai Tua Putih skarang ini to. Salah nama ya to, Kader. Antua mau barangkat ka Makkah. Sakarang ini dia bilang tua di muka, balakang masjid ini. Badewi sopo. Rapalau ke matua nawati. Tau kalo manasik haji tau hapa liat hilolo. Iya. Sama deng ibadah di manasik to. Begitu antua sampe di Makkah to, mo tawaf ini seng ada apa. Pokoknya dong labrak antua tarus itu. Iyo, seng bisa tawaf, seng bisa maso ka dalam mo cium Hajar Aswad to. Amper sadiki mati. Itu arus di sana arus bahaya. Putar ini, baru jamaah banya-banya itu. Deng antua inga orang bicara di waktu dong antar di balakang masjid itu. Balakang masjid. Antua plato guru yang iko hati ya. Langsung masuk. Cuma lia Nene Haji Apu. Nene Haji Apu sapa ini? Beta pung ma bongso. Alia barangkat tete taha mama kura palau Tete Oyang, iya ke Basri Tete Oyang teka fatua. Antua dari sini Ujung Pandang orang datang kasi amplop. Tak, 1 juta stenga. Hapsa. Dong datang itu langsung bilang, "Hapsa." Wih. Dia bilang, "Dari mana ini?" Dong seng mo bilang dong pung nama. Langsung kasi deng bajalang par Nene Haji Apu. Sampe di Mekah, antua dapa uang, dong kasi dia antua uang lai. Cuma antua kendala itu satu. Waktu antua mo bali cerek, dia kasi uang langsung ada yang bajual cerek ini, langsung tampeleng uang dari Nene Haji pung tangang. Nene Haji kaget, dia bilang, "Ih, ini." Padahal pernah Ahyat ini mo kasi uang par antua, antua tampeleng akang. Oh, jadi perlakuan itu kan akang. Antua bilang ka, "Masya Allah, ti mangkali au to Ahyat tu kurapisa tanere peru au." Masya Allah. Beta tanya Tete Haji Taher di Ori, Tete Haji Taher Paridama itu. Tapi jual jam-jam tangan ini, la beta tanya antua di Ori. Coba Tete Haji carita sadiki dolo, pigi di Maka itu dapa apa to? Jadi deng kejadian apa sa? Antua carita sampe manangis. Iya. Antua bilang, "Wanau, Tete manyasal itu hanya selama beta karja haji, beta manyasal cuma satu saja. Beta lia Tete Tuang." Antua kan kebiasaan ambe jam tangan to. Antua pi di toko arloji. Ada lia jam tangan bagini deng Tete Tuang sandar. Tapi antua pikol karung goni. To? Pikol karung goni deng ada tutu antua pung apa deng karung bagini. Antua bajalang kaya pemulung-pemulung ini to. Antua pung gaya tu itu to. Antua tanya jam tangang lai. Ada baku sandar ini. Tete Haji Taher tanya, Tete Tuang tanya, tanya jam-jam tangan ini. To. Tete Haji tanya abis lai antua bajalang. Antua bajalang, antua seng dapa lia Tete Tuang di samping ini. Antua lia balakang bagini. Tete Tuang, ini Tete Haji Ali ini. To. Antua salah mata bilang kan langsung ilang. Langsung ilang di muka toko itu. Masya Allah. Manangis sampe. Tete Oyang pung kelebihan itu, antua kalu antua pung tugas itu to, seng ada karja laeng, abis dudu deng tuan cema pung bapa, dohor pi sambayang di Masjid Haram. Bale, antua tampa minum kopi, yang dong bilang ka ada bangunan satu yang di samping Masjid Haram itu to, yang su barapa puluh tingkat itu. Karna dengan berkat dong kasi kopi par Tete Oyang itu saja tu. Antua kaluar dari Masjid Haram to, antua, Masjid Haram to, abis kaluar, dong bataria antua, dong mari minum kopi satu dolo. Oh, antua pung hasil, sampe antua pung dari dong pung, antua pung kios kacil itu, sempat ada satu orang jual akang lai itu, Bapa Haji Cece. Karna mungkin Haji Cece mo barangkat itu la mangkali Haji Ayub bilang dia. Dia bilang ka kalo ale la walo to akang Masjid Haram talai to bangunan sana ono, ono ke rupa istirahat kopi ya. Itu tampat itu to teneng tu. Iya ke itu su barapa puluh tingkat. Itu karna dengan tete, dong pung tugas itu kasi kopi bagitu saja itu. Dong jaga antua kaluar to. Dong jaga antua kaluar saja? Iya. Barang antua itu kan seng pi kasana kaya antua ini kan seng musti uang. Seng mau pi, ah? Tete itu seng mangaji di sana. Tete itu pi, dia bilang ka, antua pi dudu, salam, abis salam, dudu carita-carita. To. Dengar dong carita saja. Hei, gerak akang, hei, capat mandi, aer gigi. Iya. Itu pung kelebihan. So, jamaah mo jalang ini, pas katong di Waihatu dolo, bapa bajual to, deng mama dong katong samua bajual jua. Deng tete, beta pung bapa mimpi. Dia bilang ka jamaah di Tete Oyang to, seng ada orang Kailolo, orang dagang samua. Deng tete mang bilang ka wawa itu mo rewe ke Tuang Guru Wone. La antua pangge beta la katong dua pulang to, beta masih kacil. La katong sampe, tete mang pung salam. Assalamualaikum, waalaikumsalam. Make, iya, carita mi ibarat tete make. Asal tete mang dudu dolo. Tete mang abis salam, assalamualaikum, waalaikumsalam, tete su jawab ini. Waalaikumsalam. Ah, mari ka, pau dia mai carita mi ibarat tete make. Carita se pung mimpi itu ka. Antua tau e. Itu yang dia bilang ka, teto, au ibarat itu hena potuo, beta bilang ka, tadi malam dong jamaah kamaring malam itu dong jamaah itu seng ada orang Kailolo. Ya kalo pas itu, barang kamaring itu orang Ori samua, oh, yang jamaah. Se mimpi itu pas itu. Oh, ini sama ini. Ya, ke sini kamaring dolo pas itu. Orang Kailolo cuma barapa orang saja, samua itu orang Ori. Oh, tete mang mimpi akang. Oh, tete mang balong datang par carita lai, tete mang baru salam, balong nai. Assalamualaikum, tete jawab ka waalaikumsalam, la tete yang bilang ka, pau dia mai carita mi ibarat tete, oke. Iya, iya, kelebihan itu ka. Jadi kalu buka itu, katong ini dapa banya carita-carita banya. Tete mo pi buang aer, beta deng Bapa Pur deng bapa tete bapa to, katong pulang Kailolo mo pi di Tete Oyang. Katong dari Hitapori, dolo tinggal Hitapori. Katong mo pulang beta, bapa deng Bapa Pur. Katong mo pulang baku dapa Tete Oyang, ale palau nunu ota eke, nunu anya ni tana ke saua eke, ke Tete Acang isi. Hei, iyo ke mak, imi reuti, iyo kole tete. Antua bale deng katong. Seng pi buang aer, bale, antua pung hobi dolo itu kan makang kacang kola ini to, kacang yang biji panjang itu to, antua pung hobi. Oh, iyo, iyo. Kaya es rop itu antua pung hobi itu. Tete Oyang pung hobi itu.